Adaka ọghe Ogieva, na wẹ ne I giẹgiẹ ya ra ovbi uwọnmwẹ ne ọ ghi kẹ vbe obọ mwẹ ne Ẹdọkpaegbe. I ghi ghe vbọ ne ovbi Adaka, ẹ na rhulẹ ladian, I je lahọ wowo mẹ, ọ rhie ovbi Adaka. I gha giẹgiẹ ra ra ẹre ne Ẹdọkpaegbe ne u lahọ wowo ye ne I giẹgiẹ ikpẹ. Ọ suẹn nẹ, ọ wẹ de ne ọ si egbe vberriọ ni rre ne I khian na ye obọ kan. Ovbi Adaka ni, ọ wẹ te azẹn gbe ovbi ẹre ne ọ miẹn ẹre. Ẹmwẹ ọ vbe ma ghi danmwẹ, ọ ke miẹn ovbi uwagwa ni ọ na guọghọ ẹre ua. Ọnii ye ẹko gia wẹ. Ọnii ye ẹko gia wẹ, dia ghi dee. Miẹn, miẹn ovbi uwagwa na, wa mwẹ emwi kemwi ne u rhie a gualọ, do gha nọ mwẹ, I a gha rhie nuẹn. Uwẹ vbe ne I tama ruẹ na, ẹ ghi viẹ khian ua, gie a la owa. Uwẹ sẹ ye. Iye, ọkpa ne ọ ghi ta na khin, ọ wẹ ne I gha ghi tie uwa iye vbe ọ wẹ ma khin. Oyi! Iye ko gie a wọtọ ni ma wẹ. Ọ ma, gie a la owa. Viẹ khian ua. Uwẹ kpolo na yo. Ao, khian ua kẹkẹ nẹ, ọdafẹn ne ọ yan wa do vba ẹre. La owa. Baba, mu egbe ne ya kpa. Ehọ mwẹ. U yerre, esikuru u rrie na. Erha ẹre vba, iyu ẹre vba. Ẹgun mwẹ miẹn wẹ a do le egbe uyinmwẹ ne u yin rhie ozan gun mwẹ vbe owa kevbe iyu ẹ. U gha sẹ odọ, u gu otu ya lele. Ẹ lele ikpata kevbe izigan kevbe wẹ ne ọ gha gba la amọghẹ. U gha sẹ odọ, u gu emwa ya lele. Izigan i si ruẹ ọ. Vbọ khin, vbọ khin. Ẹ wẹ wẹ ọ khian rrie school. Iwẹ ni do mu ẹre khian, I na bu ọre ude. Uwẹ bu ẹre ude, ọ na wa yan yan mu ẹre, ọ khian na yan ẹre ọ rrie fua. Vbọ khin ude, ude emwi ne u bu ẹre? I? Ọ ghe ne ẹ lele ikpata, ne ẹ lele izigan, ude na bu ọmọ ẹre ni, wẹ mẹ lele uwẹ gie odẹ da ma ẹre vberriọ. Ọmọ siko. Ọ ma guan rẹn wẹ a i gu ọmọ guan vbe ẹdẹ ẹbọ gbe. Lare, a mu ukpabọ ne u rẹn ye evba, te u ya tie erha ko ẹre ni rre ne ọ do mu ẹn kua. Iye, ma mu ukpabọ ro ye. U ma ya mu ukpabọ ye evba. Lele mwẹ. Lare. Ọna khin, ọna mẹ. Kọ wẹ, ma ya mu ukpabọ ye mwa. Baba ise. Ise baba. Iwunna o! Iwunna o! Ghẹ mwẹ ọguọmwadia ne ọ gu ima vbe owa, ẹ gha gbe mwẹ vbe aba na. I mwẹ emwi ne I ru, I mwẹ emwi ne I ru ẹre. Rhunmwuda ọguọmwadia ne ọ guẹ, ẹ gha khian wa gbe uẹ ba. Ghẹ mwẹ o. Mẹ ọ do vba vbe owa na vbe ẹre na. Ọma lao, ẹwẹ, de ghi viẹ. Wẹ rre Osasu, ẹ te khọ. A ho vbe emwi ne u vbe tama ẹn. Ma te rhọkpa mẹ. Ọni sẹ lao, lao. Osasu, I te bu uwẹ rre, ma rẹn wẹ igbinna te, igbinna vbe rre edian. I mu evbare ye rrẹn. I te wẹ ne I do rinmwian, do ra miẹn ofigbọn kherhe sa mẹ. Lao. Ẹmwẹ ofigbọn ya rre. A? Mẹ ọ fiẹ ne u ye ju ẹgbe a? U mu azigho ye mwa, emwi ne a gia igho rre mwa. A, emwi ne a wẹ ofigbọn rre ugha mwa na. Vbene I ke wẹ na gun mẹ abeg, I ke wẹ. Ladian mwa. Mose ne u ye ju ẹre gbe. Uwẹ lao. Emwi mu emwi. Iwẹ ne u ladian. Wa vbe odọ de tu rri iwẹn egbe ne u still ẹvbo odọ. Wa lo ofigbọn ọdiọn, wa gualọ ẹmwẹ ọdiọn. Ọ vbe ya. Ọ bu uyi ne erha, la ghuoghuo baba ne baba, la Jesu ne erha mwẹ. I do ladian wẹ vbe ọkpa ne ovbi Osa na, ne I na rhie erhunmwu gie uwẹ ne erha mwẹ ne u da zẹ. Ne u la ghuoghuo ne u gha kpa ọghe akpaka ne orinmwẹ mẹ. Ọ vbe vbe Ẹdo nian ne uwẹ gie okpia zẹ uwa, ne uwẹ gie okhuo zẹ uwa. Ne u la ghuoghuo ne ọ rhirhi gualọ sẹ Ẹdo nii, ne uwẹ la Osa ne erha mwẹ. Wẹ ne imẹ mu ẹtin yan, a wa mu ẹtin yan, sa ẹdẹ vbe ẹdẹ agbọn mwa. Mẹ mu ẹtin yan wẹ ne emwi rhọkpa ghi mu mwẹ. Kẹbekẹbe mẹ rẹn wẹ ne u da zẹ ne erha mwẹ, wẹ ne ọ yi mẹ ra tie agbọn ne imẹ ye na. Irẹn wa wẹ mwẹ. Ne u la ghuoghuo ne u gha gba ọghe akpaka ne orinmwẹ mẹ. Ne uwẹ gie okpia zẹ uwa vbe Ẹdo ne ọ ye, ne uwẹ gie okhuo zẹ uwa vbe Ẹdo ne ọ ye. Ne u la ghuoghuo ne u gie okpia ru ẹse, ne u gie okhuo ru ẹse. Jesu ne Ọba. Ọna mẹ na do ladian wẹ vbe ọkpa ne a ya do rhie erhunmwu na nuẹn. Ne u la o, ne u rhie gie akpaka ne orinmwẹ mẹ. Ne u gie khian ọmọ ne ọ ma ẹmwẹ. Ọmọ ni khian ya yo, ne iran na do rhie erhunmwu gie uwẹ ne Osa na ye. Ne uwẹ wẹ ọre te iwẹ ọna mẹ. Wẹ baba ne baba ni tutie vbe ẹdẹ agbe, imẹ obọ vbe ni tutie, wẹ ne Jesu ne Ọba i tutie. Ne u la ghuoghuo ne u vbe gha gba ọghe ọmọ be ne ọ de ne ọ gu mwẹ. Ne u la ru ya khian ne ọ ma, ne ọ wan rẹn. Ne u gha rhie, wẹ ne orinmwuda ju, ne u gha rhie ẹjọ ekhọe. Ne a miẹn ke ne a miẹn wẹ a ya kpọrọ uyẹn ne ọ ma ma, Ẹdọkpaegbe ne orinmwẹ, ne ọ gha la oriọn, ne ọ gha rẹn ya ru vbe obọ mwẹ. Ẹmwẹ na do rhie erhunmwu na gu uwẹ. Ne u la ghuoghuo baba ne baba. Baba, ne u gha fi ekhọe werriẹ. Ọna erhunmwu ne imẹ na gu uwẹ. Ọ yi mẹ ladian wẹ vbe ọkpa ne ovbi Osa na baba, ne I na la erhunmwu na gu uwẹ. Ne u la o. Urhe evba. Iyo o. Ye, I wa ladian unu na wa. I wa ne erhunmwu, I ma ghi dẹdẹ gbe okhuo ni tuọ. Wẹ ghe ọmwa ne ọ gu Osa do ba guan a ghi tuọ. Ẹdọkpaegbe. Sokpan u gu ne erhunmwu ba ne ọmwa ma nọ gu mwẹ yọ. Sodua he. I gha vbe nọ ọghe ọkpa, ne I gha nọ ọghe ọkpa. U te gu te na, u na ya na ghe na keke. I? Gu na vbe rhie ẹbọ ba ọmọ be ne u de. Ẹdọkpaegbe. U gu tama vbe okha. I? U gha wa kpaka, rẹn ọdiọn nuẹn. Ẹ. U vbe yerre. Akpaka rre do. A gha kpaka, iran ka na, I ke nọ wẹ. Sokpan u tie ẹbọ yọ gu mẹ. I ma tie ẹbọ nuẹn. I ma tie ẹbọ nuẹn. I wẹ ne Osa ne u da zẹ. Ne ọ na ghuoghuo, ne ọ fi uwẹ orhiọn werriẹ, ne ọ ya wẹ khian ọmọ ne ọ wan. Ẹbọ, ghẹ ni a khin. U tie ẹbọ yọ. Ọni sẹ ne a la, I ma tie ẹbọ nuẹn. La. Uwẹ wẹ nẹ. Wẹ. Kọ. Ẹdọkpaegbe o. Iyo ni do ye do. Ẹ, do. Ẹ, iyo ni ye do. Ndo i wa rrie ukiẹn gha dee. I ma ghi ye do ne I gha kpaka ghe. Imina ni mina vbe na sọn. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ. Uwu imina ni te uwa viẹ. I na kpaegbe uwu imina ni. Gu wẹ na. Ẹ, I na viẹ uwu imina ni. Wo sẹ nu na ma gi wo mẹ. Gi wu gi yọ de nẹ. Ọvbokhan kọn gbe. Avbe miẹn ọsẹ ne ọ ye ẹrinmwi a? Sodua he, I gha wẹ ne I ye do. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ ne I tama ruẹ wẹ I khian mu egbe do, lahọ wowo. Lao. Ọna, ọ si ẹre ne u na tama mwẹ ban wẹ I suẹn ọmọ be. Lahọ wowo, I diguẹ nọ. Lahọ wowo Ẹdọkpaegbe. Khian vbe kpa rrie Ẹdo nian. Ẹsiẹmwẹ khẹ mwẹ. Ẹsiẹmwẹ khẹ mwẹ. Wa, ọvbokhan erha uwa. U vbe rẹn ne u ra ya lele khian ẹkiẹn ke ovbi ẹre. U gha gba egbe ne iran. U wẹ vbe ne I tama ruẹ a? I ya die die ye vbe vbọ. Gige vbọ, gige. Gbaroghe mwẹ. Gbaroghe iye mwẹ ne ọ rre igue vbe odọ nian, u gbaroghe ọtẹn mwẹ ọmọ beri. Lahọ wowo, ẹgie u da muẹn ne ọ ya gbe ẹtin. Osa ne erha lahọ wowo, vbene u khian gbaroghe mwẹ, erha u khian vbe gbaroghe ne ọ yan wa na. Erha ye vbe gbaroghe ọvbokhan rẹ, rẹn ọ ghi vbe iye mwẹ nian. Osa ne erha lahọ wowo, ye obọ kan orhiọn. Ovbi rhunmwuda ne a miẹn. Iye, i wẹ ne I miẹn erhunmwu nẹ ke lolo re. U ghi winna. Osanobua ne u ga, Osanobua i winna. Ẹvbo ye, ẹdẹ a gbe ya mu iran na kua. Ọna ẹki ne u do ne u ya rrọọ mwẹ miẹn obo ẹvbo uwa wa. Ẹgẹgẹ gberra la owa. Ẹgima ne ovbi ọmwa o. Ẹgima ne ovbi ọmwa yeye. Ẹgima ne ovbi ọmwa yeye. Ẹgima na yo. Ẹghi ọmwa ghe na gudia. Ọma wẹ na ghẹ fe. Ọma zẹdẹ wẹ na ghẹ fe. Ọguọmwadia ma na yo. Ọguọmwadia ma na yo. Ẹdẹ mwẹ ne okpẹvbo mwẹ. Ẹdẹ mwẹ ne I ya kie. U ma miẹn ulele fe ne ọ gha ru ẹru. Eni gha ye owẹ guọghọ. Eni gha ye owẹ guọghọ. Igba igba gba o. Akpaka ne ovbi mwẹ, uwẹ a gu mwẹ guan. Vbe ọ khin yi? Ẹ i mwẹ ọvbehe, ebo ne ọ do gha gu ima de vbe isi iwinna, ọ wa rre, ukpẹ ne ọ ka tama mwẹ wẹẹ, iran rhie mwẹ, a rrie ẹvbo iran. Ẹvbo ebo? Ma mobọ rẹn emwi ne ọ zẹ ọre tae, sokpan mẹ ma te vbe ka ye ekhọe ne ọ ma gu mwẹ tama ruẹn. Ovbi ikpẹdẹ ra nọ gberra na nian, ọ keghi wẹ ne I viọ ivbi ama ne tunẹtunẹ, ọghe mwẹ ne I viọ ọghe irẹn. Ọna ghi ya mwẹ gha mwẹ vbe ekhọe vbe uwa ghe ẹmwata nọ. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ baba. U yọ vbe Osa. Orinmwẹ, ẹko wa ka bọ sẹ vbe ọyẹnmwẹ wẹẹ, u khian gha rrie ẹvbo ebo. Ikpọnmwẹ Osa, wa gha mu egbe nẹ. Baba. U tama mwẹ ne I lele ruẹ ya miẹn ebo nii. Ne I ya kpọnmwẹ rhunmwuda wẹ ọkpọnmwẹ sẹ wẹ na ghe ọvbehe. Igho kherhe ne ọ vbe gue mwẹ, ne I vbe rhie ruẹn, ne u ya gba khua. U gha i sẹ odọ nẹ, u na gie uhunmwu gun mwẹ, I gha rhie igue a tama iyuẹ ne ọ si ighẹ ẹse iran. Baba. Ma, I wa ghọghọ yọ, I ghọghọ yọ vbe mwẹ. Kọ. Kọe. Kọe. Iti oni. Emwi ọvbehe te oni tama wẹ, ebo ne imẹ ne winna lele. Mẹ wa miẹn wẹ uwa vbe gu ekhẹghẹ a dee, wa ghi vbe koko mwẹ, iye mwẹ wẹ i vbe khin. Emwi ne ọ rhirhi a sunu da vbe ọ khẹke nuẹn, ẹ na wẹ ne I tama ruẹ, ebo nọ ne I winna lele ruẹ a mu ruẹ a rrie ẹvbo ebo. Ruẹ a mu ruẹ a rrie ẹvbo, ẹ na wẹ ne I tama ruẹ. Vbe ẹvbo nọ, ẹvbo irẹn. Ẹvbo ebo. Erha mwẹ wa vbe gha ghọghọ yọ vbe ọ tama. Ebo ne ọ mu uwẹ rrie ẹvbo ebo ọ rua o. Ha, wẹ ọkpa rre evba. Yọ, I wa le, yọ na wu uwẹ na gbe iwẹn, ne emitan mitan iran mu uwa rrie ẹvbo ebo. U ye ẹvbo ebo ma yo, de ne ọ gho mwẹ. U gha vbe yo, u na ma, u ma kan mwẹ, lao, u gha vbe rre, u gha miẹn mwẹ tuẹ. Wan, u gha vbe ye ẹfe rre, wẹ, u gha vbe miẹn ima vbe ọ vbe fian uwa. Dugbe, dugbe, keni dugbe gbe ra ẹwa. Ẹ o, dugbe gbe gaga. Ọmọ mudia. Wẹ gẹ diga so. Ọnẹ. Ọ ma i wan nu ẹmwẹ ne ọ. Wẹ mele. Ne yi ẹre. Uvbi ẹtin ọvbu nọ yọ, vbene vbene vbene. Iẹn ọre ẹdẹ yi. Mẹ ọ yan ọre ne ẹmwẹ na. Ọ ghe ọ wa vbe na. Gu zẹ zẹ, gie gie wẹ na gha gha, gie na na gha gha ri owa. Gie gie gha. Ige iga kpukpa, ige kpukpa sẹ wẹ a. Dẹmwẹ ne u miẹn ne u giẹ yi. Wa giẹ yi. Gugu, bẹ, ge, ge, yan, yan. Ge, ge, yan, ga, ge. Ipa. Ọmọ, ẹ tọkpa ke mudia, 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 mudia. Ẹ nẹ na, kpe, kpe. Ugu bẹbẹ gidi yan gha, yan na, yan. Ọmọ mu, mu, gakpa. Igbe mu, mu. Mu, mu, gakpa. Ya igho asese ni. Emwi ne u miẹn ne u giẹ yi na, wa giẹ yi. Wa giẹ yi. Emwi ne I giẹ yi. Vbe ọ ma miẹn vbene ọ ma guan? Ani yi. Ẹ ko giẹ wẹ ọtẹta. Ko, ko, ko. Dẹ wẹ emwi ne u gha nian ni ghi ko, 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 wẹ giẹ yi. Ko, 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 giẹ wẹ. Wẹ ma ka ọnrẹn ghe ọ guan. I kan, i ghe ya guan, I na ta wẹ, vbene ọ ma guan. Mẹ rẹn ẹghẹ ne I rre na, wẹ ẹghẹ ne mọ ya le ra ni. Ọ wẹ na ti guan ni de owa ya. Ọ sẹ ẹghẹ na ti guẹ de owa ya. Mẹ ti. Wẹ ma ya je uwẹ ne ọ rhiọn, ne irẹn nu mẹ ke na wẹ emwi ne u na te ko, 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 ko. Ọ rhiọn ni wẹ tie mwẹ na, I bẹ ọmwa ne ọ giẹ, I giẹ. Vbọ khin? Uwẹ na mudia, ọ ma tie mwẹ. Mama, mama, be. Mama, be, igho nọ gha gi ẹmwẹ mwẹ zẹ ban. Adọkpagbe, mudia, ya sabọ yọ. La, ko, ga, la, ya dede. Ya dede. Adọkpagbe. Igho. Wa ti na gbe. Ẹ ti mọ na ti wa o. La re mu. Gbẹnẹ, ẹ jẹ nọ. Na gbẹnẹ. Ọgbẹwa, ọgbẹwa. Ọgbẹwa, ọgbẹwa, ọgbẹwa. Ọgbẹwa, ọgbẹwa, ọgbẹwa. Eviẹ kọ, eviẹ kọ. Iya mẹ iran kua, iran iya kua. Eviẹ ọsẹ kọ. Ọsẹ, ọsẹ, gia rrie owa kọ. Ọsẹ, ọsẹ, eviẹ kọ. Kọ, kọ, kọ. A kpakpa ka wo. Ẹ nọ biẹ mu ẹ. Kpakaro wa. Ikpẹn vbe ghi sẹ do. Wa sẹ owa na kpaka ye. Iseva, ọ miẹn mwẹ, ọ mu mwẹ dede, ọ gba mwẹ ginẹ egbe, ọ na gha ghọghọ ye oghọghọ rre, ọ na ya tie ovbiokhuo ladian, do ghi ya kpaka, do ghi ya kpaka, ọ na gha gbe, banbanna banbanna, iran mu evbare ye otọ ne iran na wẹ ne I suẹn a rrie evbare, I na dẹ inian evbare, I na gha re. Ọ na mu evbare, ọ na mu evbare mẹ. Evbare nọ. I ma rẹn. Ọ na mu evbare mẹ, I na gha rrie evbare, I ghi re nẹ, I na do tota, I na tota ya gaga, I na re khuẹrhẹ. U ma vbe sẹsẹ te vbe fian rrie evbare. Wa gu mwẹ sẹ vbene I ta. U vbe fian. Ọre ikpe na wẹ, ẹre gba kpaka nọ imẹ rre. Ẹre gba akpaka nọ imẹ rre, I na tota. I ghi ghe bu mwẹ rre, ọ wẹ ye, na wẹ ọ wa kpọnmwẹ Osanobua o, na wẹ vbọ khin, ọ wẹ akpaka, ebo ne ọ do gha gu iran dẹ emwi vbe isi iwinna ne akpaka na winna, vbe ọ do mu ebo kpa, mu akpaka kpa rrie ẹkẹ ẹzẹ. Ọ mu akpaka kpa rrie ẹkẹ ẹzẹ. Ke zọ ghi ma na. Ma jujẹ zẹ vbe, ma gi mi ya vbe la ni. Uko nọ wa mu wa gbọn ria vbene a na. Iwẹ, ebo do mu akpaka, ọ mu kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ mu kpa rrie ẹvbo ebo, ọ ghọghọ ghi ye Osa ru mwẹ sẹ nẹ. Ọ mu akpaka rrie ẹvbo ebo, ọ wa rre odọ. Gi yọn kpakpa, ọ mu. Bọ wa. Dede, mi na kpakpa. Giga kpakpa, giga, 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 do ni. Ọ ma mu ẹ kpa. Ebo ne ọ mu akpaka kpa. Gbogbo, ma we, ebo na. Ebo ne ọ mu ẹ kpa ti rhie evbare nẹ. Ee. Ebo vbe rhie ba. Ọmọ wa ye. Ẹ, awuna. Ọkọ ye. Kọ, ghẹ ẹre, u ke kpa rrie ẹdo ne u yo, u ma tama okpia, u ma vbe tama okhuo, u na rhie ẹre, u na ya fi uwẹ. I ya yi, ẹtin ne ọ si ye otọ khẹ ruẹ, ọ ma he tama ruẹ. I wẹ ọ ma he tama ruẹ. Iran tie ruẹ vbe ẹguae ọdiọn wẹ. I lele uẹ khian, I mwẹ obọ vbọ, owẹ mwẹ rrọọ, uhunmwu mwẹ rrọọ. Ẹ i wẹ ne I do tama ruẹ. Wa wẹ nẹ wa khian. Ke uwẹ ke, ne ọ wẹ irẹn. Adọkpagbe. Gogo ta. Mẹ ma si, mẹ ma si kẹ iran. I gha gigi na bie ne iran. Adọkpagbe. Mẹ ne I yu wẹ na vbe iguẹ eva ya rinmwian uwẹ, Adọkpagbe, ne u na wowo. Ne u ghẹ si ẹmwẹ kẹmwẹ. Imẹ ta na, ugbugbe ni lele iran, imẹ ma gidi o, gidi o, bọ kẹkẹ iran. Ọ ka kpakpa, gidi, gbegbe rẹ zẹ o, ọma, italẹ iye lọ, u ka ko wa, u ku kpa, wa ri ko. Enu rhirhi miẹn vbọ, u yu wẹ muẹn. U bọ wẹ. Yo no we. Dọmọ we. Dọmọ, a vbe sin yẹn vbe a. Wa vbe okhian. Evbọ sunu, ẹmwẹ ne okhuẹn. Ne ẹghẹ dia gha nọ. Ọmọ mwẹ ghe Okunwe, kevbe mwẹ gha dede khama mwẹ wẹẹ, orhiọn ọkpa, oghẹ ọ gbe ovbi ẹre. Ọ wẹ emwi kan keghi sunu vbe iyeke ẹre ne ọ ya do tie ẹzọ. Okunwe, ne ọmọ na gbe vbo? Wa tọ wa kpẹẹ ni wa rẹn. Ne ọmọ, ọ wa kpọ rinnian sẹ, ọ wa kpọ rinnian. Erriọ obọ da ra? Ọtẹn mwẹ Osun, obọ da ọ ha ni gbe. Vbene imẹ gu uwa wẹ na nian, efun ẹn ne ovbi yọ ọmwa, ẹ i gie ẹdẹ mu. Ẹna i mu gha rrie odọ ghi ye ni bokun. Vbene okhuo ni yu de zẹ efẹn ni sẹ nian, gbegbegbe nọ. Ọ ma ghe ọni ne efẹn. Ọ wa mobọ so yọ efẹn na yi. Mẹ ma rẹn wa gun ẹn nian ya. Ẹ i tie ba. Ya vbe miẹn emwa dan. Wa gbẹdọ. Owe wa tọ kpẹre. Ọkhọ, Okunwe vbe Osunmwu. Ne ẹmwẹ i ma rre emwa na ba. Te ima gha gba okotọ na ya gualọ otọ ẹmwẹ na, vbene a na miẹn ọẹn hẹn nẹdẹn. Ọtẹn mwẹ Igiaghe, u gha mobọ vbe rẹn sẹ vbe ẹkpa ẹmwẹ na. I khian sẹtin kha nian wẹẹ, I ma rẹn kpa ẹre. Ne ọmọ rre emwa, a i ghi tie ẹre ladian ne ọ do ye unu ẹre zẹ erhan ne ọ vbiẹ ẹre. Wẹ ghi ladian ne u ye unu wẹ ra te mu mẹ. Ọkọ mwẹ khian ya gbuẹ wa. Vbene u na gu ye ẹre ne I tama wẹ, ọkọ mwẹ khian ya gbuẹ wa. Ọmọ. Ọ tie ẹre emwa ne ọ ye rre mudia, wa lu avbe agbọn. Kpaegha wẹ vbe uwẹ isigha na khin. Osun, Osun, tota. Eniwaẹn, wa tọ wa kpẹre. Wa hia dọmọ. Ẹ ya yi Okunwe ọ do tie ẹzọ. Ọ gha re ye unu kan ẹre vbe ọ do tie ẹzọ ba, a i te miẹn gha tie iran obọ nọkpa ne iran guan. Erriọ. Erriọ imẹ ghẹ ẹmwẹ na. Erriọ wa. Ẹmwata ni khin, Okunwe, u kpaegbe ne u gu ẹvbo okhuo. Wa tọ wa kpẹre ni wa rẹn. Isẹ. Ye emwi ne I ke ya gu ima owe. Gelegele ne ẹghẹ dia ni, I keghi rhie agiloghẹ ne a ya tota ye ba ẹre. Iye ne ọmọ, ẹre owa. Ne ọmọ, ọ rrie ẹzẹ, ẹnẹ gha rhie ba ẹre. Mẹ ghi tama mu vbe urria, I ya ghe. Owa ọkpakpa, ọ sẹ odẹ, ọ sẹ odẹ. Mẹ ghi tama mu, I ya ghe ovbi mwẹ nọ. Ọ gha dee, ọ kpaegbe, ọ gha dee, ọ kpaegbe. Ọ yo obọ dee fẹn yi, ẹ na rhulẹ bu ẹre. Mẹ ghi sẹ evba, I gha gbuẹ ẹre. Ọ wẹ ghe ghẹ ovbi ọdayọn ne usẹ lẹ ibiẹrhie ghẹ adodo ne ọ wẹ kporhiọ. Ma ya họn ẹn. Ọ te dia ghe, I khama eniwanrẹn. Ya ye uwa da vbe Okunwe. Ze gbọ tẹn. Ẹ, sokun we a. Ọ wẹ ghẹ ovbi ẹre ọ gbe esu emwi yin ẹfẹn, I na wẹ miẹn avbe oya vbe ẹvbo na. Eniwanrẹn, ẹmwẹ ne ọmwa ru, a ta o. Ẹnẹ wa rhie ẹmwẹ ne okhuo obọ. Ne a rhie gha rrie ọdọ Idiaghe. Wa rẹn wẹ, kobe ne a wẹ ne iye ne ọmọ, kobe ne erha ne ọmọ ya wu, ke irẹn ke ovbi ẹre ọdọ Idiaghe ya ghi ye. Evba ya ye. Mẹ ghi sẹ evba, a wẹ ne ọmọ, ẹre owa vbe ọ rhie do. Ẹ na tọyọ ma Idiaghe. Eniwanrẹn, mẹ vbe wa be emwi kua. Ẹdẹ. Awa. Vbene imẹ gu uwa guan na nian, Idiaghe vbe iye ne ọmọ, ma dẹ ebo yo wẹ ka mwẹ owa. Do nọ mwẹ, vbene ọmọ ni ye iye, ọ wo, ọ rre agbọn o. Wẹ wegbe nọ. A, ẹ rhie aduẹ. Erriọ nọ na ẹmwẹ. Ọni yẹn dẹ ma Okunwe. Ẹ ma vbọ. Ọ ghi miẹn wẹ gualọ vbe ẹmwẹ na. Idiaghe, Idiaghe. Ku wẹ ke ne iye ne ọmọ, I ya ye uwa ọdẹ ne iyeke. Wẹ tie egbe. Eniwanrẹn, eniwanrẹn, wa rẹn ne ọ ghi wa di mẹ sẹ. Ewa ọtẹ do ni, ne ọ sẹ na do tie ẹzọ. Ne ọmọ keghi wa gbe ovbi mwẹ, ọ na ba nẹ wa. A wa na wa vbe ẹvbo. A wa tọ wa ni. Ozọ gba wa nọ. Iya yi wa họn. Wa họn na nian, ogbe banua ẹ ya khana. Ogbe banua ẹ ya khana. Ughe, ọ ke do gu mwẹ guan dẹnẹ dọ. Ẹ, I na te gha ru ni fian ifi. Sokpan imẹ ghi do họn wẹ agbọnmwẹ abanua ghe ọ ladian vbọ, ọna ọ ya mwẹ te uwa hia fẹẹrẹ. Ọ wa gba wu. Na ka bọ ghẹ ẹre ghẹ mwẹ na. A viọ obọ guọ na yeye. Ẹ, wa tọ kpẹ owe. Na ẹvbo na ghi si ta rọ na ye hie. Ne u do tare vbọ na ghe Okunwe, wẹ agbọmwa banua. Ọ ke kakabọ da mwẹ. Ọ gu egbe gbe. Ọ ni zẹdẹ ma vbọ. Sokpan iran wa unu ọnii ọkpa bo hiẹn. Larre ghe ọmọ na, kpaegbe ne u gu ima guan, vbene u vbe rẹn sẹ vbọ. Ge wa ge re ẹzẹ. Ge ovbiẹ ge. Ọ na do ge do gha ge ni na gha gu guan. Ge vbe nọ ọ na wẹ re ge gbe vbe gha gie na gbẹ. Ge, ma mi wa gu ọmọ rẹ sẹ kene ye. Ẹ, gu ọmọ. Ẹ gbọrọ. Si egbe tẹn mwẹ. Ọmọ igbo ghi mẹ. Egbe. Ogun wẹ to ta, avbe ni pare gbe wẹ ma gbọn a. Gbọ ma gbọn a. Yẹ mwẹ, ẹ rri orria. Wa gha ọkhan kpa. Ida wẹ ne u gue ne iwẹn, kua ni nọ, a ni obọ ye owẹ a o. Osuọ miẹn vbe agbọn na. Ida osuọ. Ẹ, ọkhan ni tẹn mwẹ. Osuọ. Wa kọ mwẹ. Ẹ na kevbe miẹn abẹ mwẹ vbe ẹvbo na. La wa gia miẹn otọ mwẹ na o. Wa gia miẹn otọ mwẹ na. Ọ keghi kakabọ da vbene Okunwe egbe. Rhunmwuda, a wẹ te Okunwe rẹn wẹ, ẹzọ na rhie ẹko ne iran do tie, ọna ọ ka ru. Sokpan na wẹ eso gbe vbe ọkpa ni gbe ọghan na ya dẹrriọ. Iye ka bọlọ egbe ya. Ya yo wa davbe ọna nia. Ne Okunwe na wa do va vbe ne ọ ma ọkpa rẹn eva na wa rhie khuakhua yọ egbe. Ọ da vbe ne kpọlọ gbe nu Okunwe. Ọni mẹ. Mẹ, ẹrọ agbọmọ yọ ya. Ẹrọ agbọmọ yọ ya. Ii, ohu ma mu uwa, oriri ma gbe ku uwa, Idiaghe, wa ghe Okunwe, wa rẹn ẹre wẹ uwa gha zẹdẹ agbọn ẹzẹ ne egbe uwa. I khẹ mwẹ vbe ọ sunu ne uwa na, vbọzẹ uwa ma na da uwa yi, ne a na miẹn uwa do khama mwẹ nẹ, I ti gọyọ nẹ, uwa na mẹ ighẹ ne uwa do ye gha gbinna vbe idaro mwẹ. Oyi, ohu uwa mu mwẹ o, ohu uwa mu mwẹ o, ohu uwa mu mwẹ o. Ovbi Idiaghe, emwi na hia ke, obọ ẹwa nọ. Oriri ma gbe ku uwa. Ma wa dọmọ. Ẹ, owe, wa tọ kpẹre. Ẹvbo na tọ gha ma yọ ma yọ. Isẹ. Eniwanrẹn ni rre ẹvbo na hia gha ma. Isẹ. Uwu bọ na ru bu sẹ. Isẹ. Eniwanrẹn. Ẹzọ na esi biẹ ki biẹ ka nọ. Emwi ne imẹ wa miẹn vbe ẹzọ na vbe nene ọwan ẹvbo emwi o. Vbene Idiaghe miẹn ghe Okunwe eva nọ kanmwa. Do ibuẹ ọfan fi guẹ la wo gie eva mwẹ. Ighi mu lẹ, ighi ẹwẹrẹ, osuọ. Akho ya vẹ yan wẹ. Ọni mẹ. Akho ya vẹ yan wẹ. Ni mẹ ni mẹ na iro ku wẹ vbe ẹvbo. Idiaghe, mẹ wẹ rhovbiẹ. Ọgha gba wa ya. Uwu ọvbokhan fẹre. Uwu. Ẹ, osuọ, Toda. Toda, wa ya do. Iwu wa do. Baba we. Nọ kọ nọ giọgiọ. Ọ rẹn wẹ ye ka mu egbe. Ẹ ma ta ni ke. Mẹ do vbe mwẹ, iyeke ne mwẹ rrie. I, wẹ na ghi Idiaghe. Ọ ma mu orhiọn ma gbe kpọ ruẹ. Vbe ne u na rẹn wẹ yẹ, owẹ, igho ya be. Ye ne ọ ya gbe ovbi Okunwe banọ a? Ọ banọ wa. Ọ na ye vbe rhie iko do gha banọ. Gie a rhovbiẹ mwẹ. Ọ na ma wẹ, wa tọ kpẹ. Wa mu imẹ rhovbiẹ vbe iko. Vbe abọ na nian, uwẹ ke iye, wa ghi mu egbe, ne uwa do ya zẹ uri ne ọ lele, erriọ uwa ma rẹn ne a ru ba ẹre. Wa ghi wa mu egbe ẹsẹse. Agbeba nuan ni. Uwa a zọ agbeba nuan ni. Ọ sọ gba wa. Wa la wo, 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 wa la wo, wa la. Ivbi a na miẹn igho. Yẹrẹ vbe ọkpọghọ nẹ. Osun. Vbe kene ne iwan ya na tota. Osun, ọ tota ne u ghẹ zẹ yẹrẹ. Ẹ jẹ gie a rhie ọkiko ne u ka ye. Ọmọ, okhuo uwe, bu uwẹ ẹse o. Ẹse ọkpa i gha khin. Wẹ, usẹ wẹ a vbe yi, usẹ wẹ a vbe yi. Mẹ gha lẹ uwẹ. Wẹ a vbe yi. Ọmọ Susi. Wẹ ghe ozo. Akpẹfulẹghẹ, Eliya. U mu egbe. Wa gha rrie ọghe ọmọ nii, wa ya wẹ do, wa ru iye do mẹ, wa gha miẹn iye, wẹ ye ma nẹ vbe ma hẹn vbe ọ sunu. Ọna ọre ọ yi ima igihun gha dee, na do gu ọmọ nii do. Wa họn ya, wa ghi gha khian. Wa zẹ gele, wa do gha. Vbe gbe ọmọ vbe dọ, wa kpe vbe nẹ mwẹ ra. Vbe ọ gha bẹ ẹmwẹ ne ọ rrọọ, ma hia rẹn rẹn do, wẹ rẹ a bẹ ẹmwẹ. Ẹrriọ a be vbe iko. Wa do a de wa nọ. Ọna ra gha zẹ ne a na ya bọ ẹre bọ, sokpan ọ gha gbe banọ ni, osọgba ẹ wa nọ. Ọ wa gba. Te iran zọ ẹre te ọ khian gba. Ọ wa gba. Ighẹ ne a gha nẹ. Ẹrriọ wa nọ wẹ. Vbene ighẹ ne erriọ a wẹ. A rhie yi vbọ yeye. Ma rre nẹ o. Wa ya bi tota o. Wa dọmọ. Ogbe. Nene ọmọ ne uwẹ na ya ghe vbe owa na khin na. Irẹn nọ wẹ, iwẹ emwi ne ọ kpa ẹmwẹ ọdinvun uwẹ ro wẹ, iwẹ ima ghi wa sẹ evba, ọmọ na wa kpọ ye owotọ. A ghi wa sẹ evba ni, ọ wa viọ uwu ye otọ, ọ gha ke emwa asan asan fi odọ, ọ gha ke emwa na asan asan fi odọ wẹ, I na wa ru imẹ ọkpa ẹsọnọ na, I na wẹ ne I si ẹre a diko. Egbe ma rẹ. Ẹ, na wa bẹghe ẹre, ọmọ na wa kpọ ye owotọ. I ka ta ẹmwẹ na si, I ka ta ẹsin. Ẹ fẹ gha wẹ. Efẹn khian ni wa, efẹn khian ọmọ na. I ka ta ẹsin, I wẹ te ọ ku wẹ vbe ọ sunu ọkun ẹmwẹ na sẹ uwa rre. Efẹn khian ni wa. Dale wẹ. Efẹn khian wẹ ya. Efẹn khian wẹ. Ẹ o baba. Iya. Efẹn khian wẹ. Ẹ vbe mẹ ta si. Tota. Uwẹ ka sẹrriọ. U na wẹ ghe ọmọ na, ighẹ ọ gbuẹ banua, ọ gbuẹ banua ya, ọ gbuẹ banua ya, ọ gbuẹ banua. I ma gha vberriọ baba, la wo wo, I ma gha vberriọ. Ike, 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 mama, ike, mama. Mama, ike sam. Dọmọ wẹ, imẹmẹ kpẹn ni oni ta. Wa wẹ ne a ya su iko na sin, ọ ma gu mwẹ guan, rhunmwuda irẹn vbene I ye ẹvbo ẹvbo na. Irẹn sẹ vberriọ wẹ ovbi mwẹ, ọ ma mwẹ ẹghẹ ne ọ ya gbe ovbi okun uwe ba. Irẹn ne okun uwe sunu mwẹ uguẹn gu uwe gbe ba. Ọ wa rre uki eva ne a wa mwẹ adodo ye egbe yi. Wa rẹn wẹ ne a wa mwẹ ya wu ẹvbo ya vbe ẹvbo na, iran rre do a tuọ mwẹ. Eso gha rre, ọ i mu iyan gu mwẹ, sẹ ọ i mu ọghẹdẹ gu mwẹ. Uyan ya sẹ egbe okun uwe, erriọ ọ vbe gha rre, ọ vbe rhie igho miẹn, ọ vbe mu evbare miẹn. I ghi gha dẹ ọkpa okun uwe rre, ọ sobọ, ọ la owa. Ọ tuọ mwẹ, ọ nẹ mwẹ emọ, I na wẹ ya ru owa. Mẹ ighẹ ọ viọ ẹmwẹ eso ladian, ọ viọ ẹmwẹ eso ladian, I na ghi nọ ẹn wẹ, erha mwẹ vbe na ya dee. Ọ keghi tama mwẹ wẹ, ne irẹn ne okun uwe, ne irẹn zẹ ọmọ sẹ. Osunmwẹ ọdunmwẹ, vbene irẹn na rọ si adodo. Okun uwe wa sẹ ugbẹn ọba sẹ mu ẹre ye uwẹ na. I na ghi tama erha mwẹ, I na wẹ khian gu mwẹ ru. Ne u la wowo ne u zẹ ọmọ bu mwẹ ẹkun. Ẹ i gba owa mwẹ re, ni gbe, ni rhie, ni miẹn wẹ I khian ọmwa ne ọ ghi zẹ ọdọ lele ẹvbo khian, ke ẹghẹ ni kpa, okun uwe ke solo mwẹ, ugbẹn gu uwe gbe. Nẹmwẹ, ọ na wẹ ya dọwẹ na wẹ ne imẹ lele uwe adiko. Ọ ku uwe. Ikpia, ikhuẹ fo wa o. Ọ na sẹ vbe te ibata imẹ ya na vbe otọ ẹvbo na. Vbene uwẹ na rọ si adodo. Vbene ọ si adodo wa dọgbe. Ọ ku uwe, wa, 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 wa. Eni wan, owe wa tọ kpẹre. Vbọghọ mwẹ, I ma ghe okun wẹ ghe rhie ọfa. Iyọnuka fọrhie ohi ne ọ khẹke. Adeghẹ uwa ma ru vbene ọ khẹke vbene ẹkua na fuẹn mwẹ, I ya tobọ mwẹ hiẹ iro. Okun wẹ, wẹ, wẹ. Awọ gbe sẹsẹsẹ ya. Ọtẹn mwẹ. Ọni zọ wẹ khian. Wa guan na. Eri uje. Oya bọ wẹ si wa sua nọ. Eri uje. Obọ ya si. U ma rẹn ghe ru. U ma rẹn ghe ru. Mo kho ne gbe ọkọ. Adodo, eni uwẹ vbe ye. Eni uwẹ vbe ye, a ke miẹn wẹ ọmọ ni kpa gha rria wa. Edi gbe wa. Baba na nia. Vbe na ya fẹrẹ, wẹ ọmọ ne ọ suẹ vbe oghe vbe ẹvbo na na. Egbe ruẹ, eghian na wa vbe khiọre. Rhunmwuda na, u ya mu egbe. Rhunmwuda ya dọ yọ dọ rre. Ọ ya dọ ya sọ re. Ọtọ mwẹ ne ọ ku wẹ. Dena sọ ye ma. U gha sọ re. Tu, kian, kian, sọ re. Tu, kian. Ehe a guan yi, akpaka, wa ke guan rre yi, ẹvbo ebo, oyọ o, a, imọto eva. Ne a viọ ghi yu ẹre igue. Ee, kọ o. Epa ẹre owa. Ẹ o. U vbe mọ ọkpa giẹ. Wẹ sẹ vbe gbe ẹre. Kọ. A? U vbe mu ugi mẹ. Wẹ sẹ o, ne ọ ru unu ẹre vbe ruẹ. Wẹ sẹ, I vbe viọ ukpọn ba ẹre. A, wẹ sẹ o, ne ọ ru unu ẹre vbe ruẹ. Yu ọmwẹ gbe mwẹ. Wa miẹn ebo gbe mu mẹ okọ o, okọ. Yu ọmwẹ gbe mwẹ a. Efa rre ya khama ẹn. Kọ, wẹ sẹ. Okay. Yu ọmwẹ gbe mwẹ. Kọ, bye bye o. Kọ. Ye. Kuria, wa mwẹ gbe. Ọmọ, ya ghe akpaka, ọ fọn rre ban. Ẹvbo ebo, ọ ke fọn rre na. Akpaka. Ọ fi mọto eva ghi ye, ọmọ ọkpa gere, ọmọ ọkpa ni mẹ, ọ vbe fi ukpọn ba ẹre. Wa miẹn ọnrẹn, u miẹn itan. Wa miẹn ọnrẹn gbe mẹ. Ọnii u ghi na tu lẹga wa. A, kobene akpaka ya kpa wa na robọ, wẹ gbe emwi ya ru, ekpe wẹ wa. Ye gbe mẹ, gbe. Mọ dan. Ee, ẹghi ma na yo, ee, ẹgba ma dia ma na yo. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹgba ma dia ma na yo. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹghi ma ne ovbi ọmwa o. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹghi ma ne ovbi ọmwa yeye. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹghi ma ne ovbi ọmwa yeye. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹghi ọmwa ghe na gu dia. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ọmwa wẹ na ghẹ fe. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ọmwa zẹdẹ wẹ na ghẹ fe. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ọgua ma dia ma na yo. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ọgua ma dia ma na yo. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹto mwẹ ne okpẹvbo mwẹ. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹto mwẹ ne I ya kie. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Mami ulele fe ne ọ gha ru ẹru. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Eni gha yo wẹ guọghọ. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Eni gha yo wẹ guọghọ. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Igba igba gba o. Ee, ẹghi ma na yo, ee. Ẹdẹ mwẹ ẹdẹ ne ye ru ẹru. Ee, Kẹrẹ ọmọ na wa dogbo. Akpaka na ma wẹ yọ gu ọmwa dia o. Akpaka na ma wẹ yọ gu ọmwa dia o.